Bampangi batondama, bana ya Nzambi, nde yenge kuvanda na bantima na beno, ye mpi na mafamilia na beno. Ikele lumingu ya iya ya Kareme ya mvu B. Ya santu kele kubinga beto yonso na kusungimina lutondo ya nene nene ya Mfumu Nzambi, ikele lutondo ya kukonda ndilu. Mukanda ya ntete ikele kintini ya zole ya mukanda ya Chronique. Kuna mutubi ya Nzambi kele kusonga beto inki mutindu bantu ya Israël vandaka kuzinga luzingu ya kisakasaka, luzingu ya masumu, luzingu ya bimpumbulu, luzingu ya mpasi. Bana ya Nzambi, bubu yayi, mutubi ya Nzambi kele kusonga beto nde bana ya Israël, sambu na masumu na bo, sambu bo vandaka kisakasaka, bo vilaka nzila ya Nzambi, bo vilaka nzila ya lukumu, bo kumaka bantu mpamba. Bo kondanaka luzitu na bilele, na bisadilu ya kimenga ya santu ya misa, bo kondanaka luzitu na mambu yonso. Yo yina masumu kubwilaka bo, yo yina mampasi kumilaka bo, yo yina lufwa kumilaka bo, yo yina bo dilaka. Bana ya Nzambi, bubu yayi, luzingu na bo, makambu na bo, yo kele mpi bonso ya bana ya Kongo bubu yayi kele kuzinga. Sambu bo kele kufuta mfuka ya masumu na bo, mfuka ya bikalulu na bo ya mbi, mfuka ya kukonda kuwa, mfuka ya kubika bima kaka pidina, mfuka ya kukondana mayele, mfuka ya kukipesa na banzila ya mpamba mpamba, nkatu kuyufula bangivula. Bana ya Nzambi, bampangi batondama, na luzingu na beto, mampasi ya beto kele kusala, bifu ya mbi ya beto kele kusala, mbala ya nkaka yo ke landaka beto mwa ntangu, mwa bilumbu, mwa bamvula. Konso muntu kutala na luzingu na yandi. Bifu ya mbi yandi kusalaka, yina me luta mvula 10, yina me luta mvula 20, yina me luta mvula 3, yina me luta mvula 1, keti yo ke landaka yandi ve na luzingu na yandi? Keti yo ke landaka yandi ve na familia na yandi? Beto kutelama bampangi. Beto kubansa mingi. Beto kutala ya kieleka, kana mambu yayi kele kubwilaka beto ve na bafamilia na beto, na luzingu na beto, na bisalu na beto, na luzingu na beto ya konso kilumbu. Kansi Mfumu Nzambi, nkwa lutondo ya nene nene, yandi vandaka kutinda konso ntangu baprofeta, sambu na kubambula bana Israël mbundu, nde bo kuvutuka na nzila ya mbote, ya mpwena ya Mfumu Nzambi. Yo yina Mfumu Nzambi kutindaka ntotila Cyrus, nde tunga diaka nzo yayi ya nene, tempelo na Yerusalema, kumosi ti kintini yayi ya fioti ya bantu kubikalaka na Babilone, mene kuvutuka na bwala Israël, beno kutunga bwala, beno kuvutuka na nzila na mono, mono kele mfumu na beno, mono kele kutondaka beno konso ntangu. Bampangi batondama, na lutondo yina ya nene nene, Mfumu Nzambi kele kutinda mwana na yandi umosi. Yina beto kele na nsangu ya mbote ya bubu, ya kusonikaka Santu Yoani. Kuna bo kele kusonga beto inki mutindu Kristu, mwana muntu, bo ta kunangula na zulu ya kulunsi, na kusonga ya kieleka lutondo yina. Konso muntu ta kutala kulunsi yina, yandi ta kuzwa lugulusu. Mutindu mosi ya bana Israël kusalaka masumu na nsi makanga, Nzambi kusongaka Moïse na kuyidika ya nioka, bo kutala yo, ye bo kuzwa lugulusu. Mutindu ina mosi, kana beto kele kutala kulunsi, disongidila kana beto kele kundima kulunsi ya Yesu Kristu na luzingu na beto, beto kele bantu ya lunungu, beto kele bantu ya kiese, beto kele kuzwa mafwana ya zulu. Ina kele lutondo ya nene ya Nzambi kele kusonga beto, ikele lutondo ya kukonda ndilu, ikele lutondo ina ya kupesa mwana na yandi umosi Yesu Kristu. Yesu Kristu mene kusonga na bulemfu yonso lutondo ina ya Nzambi na kumona mpasi, na kufwa, kansi na kufutumuka na kunatila beto lugulusu ya kieleka. Bampangi batondama, beto fwete kundima luzingu ya kulunsi na luzingu na beto. Luzingu ya kulunsi disongidila luzingu ya kukipesa. Luzingu ya kusala mambote sambu nde konso muntu na lweka na nge kuzwa lunungu. Luzingu ya kukipesa, beto kele kudodokila yo, ye beto kele kubinga yo nde bana yonso ya Kongo Na ntangu yayi ya nsi kele na mpasi, bo mpi kuzwa kikalulu ya nene ya kukipesa, nde konso muntu kunata lukumu ina ya Yesu Kristu, nde bwala kuzwa lunungu, nde bwala kuzwa mawa ya Mfumu Nzambi, ye nkenda ya Mfumu Nzambi, nde bantu kukuma na kiese. Bana ya Nzambi, bampangi batondama, bubu yayi, na mukanda ya zole, Santu Polo na bakristu ya bwala Efese, yandi kele kusonga na bo nde bampangi na mono, Nzambi kele nkwa nkenda, ye nkwa lutondo ya nene nene. Yandi mene kuyambaka beto bonso bana na yandi na nzila ya Yesu Kristu ya kukipesaka na zulu ya kulunsi. Beto yonso mene kubingama na luzingu ina ya Yesu Kristu kele kusumba beto, kele kulolula beto na zulu ya kulunsi, beto mpi kulanda nzila ina. Ikele nzila ya kiese kana beto mene kusimba yo ya kieleka. Bampangi batondama, na kusimba luzingu na kieleka, na kundima Yesu Kristu, kana beto mene kuvutuka diaka na nsangu ya mbote, beto ta kuwa kitini ya nsuka nde bazuzi kele kuzonsa makambu na mpila ya beto kele kuzinga. Ya beto kele kundima malongi ya luzingu ya Yesu Kristu na zulu ya kulunsi, beto kele kuzwa lunungu. Ya beto kele kubuya na kundima ya kieleka, beto kele kuzenga makambu ya beto mosi, ye beto kele kubwa na nzila ya mpamba mpamba. Beto kele kuvutuka na luzingu ya kufwa, na luzingu ya kikingi kele kumona mpasi, mono fwete kusadisa yandi. Bampangi batondama, Kristu kele kutuba na kitini ya nsuka ya nsangu ya mbote nde yandi kele mwinda, yandi kele nsemo. Konso kilumbu, Yesu Kristu kele kukwisa na beto, yandi kele kusonga na beto nde, e nge mpimpa, nge ta kusala mono kima ve. Mono kele nsemo, mono kele lunungu ya konso kilumbu. Bampangi batondama, yayi ya beto kele kuzinga na mabwala na beto, na luzingu na beto, lumpimpa mene kubilama na bantima ya bantu. Mawa, mawa, bampangi bakristu, mawa! Bikalulu ya mbi mene kukuma mingi. Kikene na ntima sambu na kufwa mpangi. Sambu mpangi mene kuzwa kima yayi, nge kwenda na mpimpa kufwa yandi. Kukotila bantu na banzo, sambu na kufwa bantu, kubotula bantu bima. Luzingu ya kigoigoi, luzingu ya mpamba, ya kubula bantu bambele, ya kuzenga bantu bankingu. Bantu kele na bo na banzo ke lala mpongi, nge kukota na mpimpa ti munduki na nge na kubula yandi, nge kukota na mpimpa ti mbele nge kubula yandi, nge ke sosa mpila ya kufwa luzingu, sambu na nki? Kikenene. Yayi makambu yo me katuka wapi, bampangi batondama? Kansi Mfumu Nzambi kele kusonga na beto nde, beno kuvutuka na mono, beno kubalula ntima, beno kuyamba Yesu Kristu ya ikele nsemo. Bampangi batondama, beto mene kuwa mpi na mukanda ya ntete, mono mene kutuba yo, bana Israel, mampasi kukwisilaka bo, sambu bo mosi kundimaka mampasi ina. Nsi Kongo bubu kele kumona mpasi, sambu beto mosi kuyambaka mampasi ina. Sambu beto mosi kundimaka yo, yo mene kubwila beto. Beto kele kubaka expérience ina, nde beto kubalula ntima. Konso muntu kubalula ntima. Konso muntu kuzwa luzingu na nzila ya luzitu, na nzila ya masonga. Yesu Kristu kele nsemo, kele kubinga beto na nzila ina ya masonga, na nzila ya nsemo ya kieleka. Mpimpa lenda bikala na meso na beto diaka ve. Mpimpa lenda fika beto diaka ve na kubikala na baluzingu ya mpamba mpamba, ya kigoigoi. Malongi yayi ya bubu ya lumingu ya iya ya Kareme, beto kele kubinga yo to, dibundu, Laetare, lumingu ya kiese. Disongidila nde, na nzila beto ekele kwenda, na kukwamina ya kieleka, na kumata ya kieleka ngumba yayi ya kukwenda na nzila ya lugulusu, na nzila ya lufutumuku ya Yesu Kristu, beto kele kufinama, maleuta na mingi na luzingu na beto. Ata ka wulu me kuma, bansusu kefwa, mabata kefwa, bapigeon kefwa, bangombe, makambu yonso, bantu kefwa, bo kebula bo bambele, bo kekotila bo banzo, bo kesala bo mambu ya mpila na mpila. Kansi Nzambi ya ngolo yonso kele ti beto, yandi kele nkwa lutondo, nkwa nkenda, ya ke kusonga na beto, beto fwete kubumba kiese na ntima, ye kiese ina ikele na nzila ya kivuvu, yo ta kusadisa beto nde Nzambi kele ti beto konso ntangu, ata beto kele kumona mpasi. Yo ina bubu yayi, beto kubalula ntima, beto kuyamba Yesu Kristu, beto kundima kieleka nde lutondo ya Nzambi kele ya kukonda ndilu, yo kele na bazulu na beto, yo kele na bantima na beto, yo kele na mabwala na beto. Beto kubalula kaka ntima na kuyamba yo ya kieleka. Yo ina mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen.